Me kambura kutja mu ri nawa. Me vanga okuṱuna okana kemwe. Mba uhara nozongrupa ozengi, mba uhara nozongrupa zomitanda, mba uhara nozongrupa zovanatje wozoskole. Nu otjiṋa tjimwe tji tja piti mozongrupa nḓa, otjo tjokutja vi, yefura oiri imwe otji u kara notjiṋa tjimwe momuinyo tji tji ku plaa, rumwe wa tjerwa ponganda i yomundu wopopezu, poo wa ṱunwa pozoprivate part zoye, mara oiri ndji wa sekama okukaraera omundu ngo omunene, your parents, ovanene voye mbe ri mama woye poo tate woye, i karira kutja vi, yaa, mo kora ovizeze, ongwaye tji mo vanga okuteya, okuzunḓa ena ra Marcella poo ena romundu ngo, poo wa endwa otjikwaye, poo the devil is busy with you, wa hitwa ombepo ombi. Oviṋa mbyo vi tirisa omuatje, vi yandja emuma momuatje, mena rokutja vi, eye tji me ya kove kaupupu okuyekuraera otjiṋa tjimwe tji tji mu ihamisa poo tji tji mu rya momuinyo, nu ove tji mo sekama okumukuminina mokutja vi, oviṋa vya Satana, omundu ma paha ombango, omundu ma vanga okuzunḓa ena romundu, omuatje ngwi u rihahiza, a hahiza ouye noho kutja vi, ndovazu omunene wandje ke na kukambura mu ami motjiṋa tji me mu raere, tji tji ri otjizeu okupaturuka poo kuhungira. Veral tje ri omundu wopopezu ngwe mu ihamisa, okutja omuatje ngo ka kara nongamburiro okukara mouye. Okutja nandarire omundu auhe ngwe ya mbo ma kondjisa okumupaturura poo kumuvatera kutja ma paturuke, u tira. Orondu ami, ovanene vandje kave kambura mu ami, mape ya Marcella a kambura mu ami mena raye? Okutja arikane ngatu kare noupaturuke kutja omuatje mape ya e ku raere otjiṋa rumwe tji u hi na kuundjira ko, mena rokutja vi, tu kara ombiyeseha, oiri mokana kutja vi, ae, mbwae omuatje wandje mbi kurisa nawa, nangwari handje pe novandu rumwe ponganda mbe tatumisa omuatje, ove no ha munu. Nu noho omuatje handje u seretenwa kutja vi, tji wa hungire me ku tono, poo tji wa hungire me zepa omuangu woye, poo, iyaa, ovandu ve seretena ovanatje wovandu. Okutja o tanauka o blamera kutja omuatje ma paha ombango poo oSatana poo ombepo ombi momuatje, orondu omuatje ngwi eye tji ma sekama okuyekuraera, kaupupu, omundu ngu ma paha kutja vi, hi ri nawa, mbi nouzeu mbwi. Ii, mape ya rumwe u uruma nomasa, o munu kutja omuatje ngwi ma kora ovizeze, mara kotoka kutja vi, tjiri tjiri hi na mba undjire ko, vya hepera ruṋe, hi tjite vi, mo hepa ye ku ami kutja mbi ku vatere? Nu tjiri, you know, me hee ondando yomundu okukuraera kutja me hepa ombatero. Kakumukuminina kutja ma paha ombango. Kutja rumwe, nu potuingi rumwe noho, ombi kaeta kutja omuatje ma utu okunwa otjikariha, okuhinga, okukara mozombaa, okukara mozogambling, okutjita vi, okupaha okuwotekwa noruwoteko oruingi, nandae omuatje omuzandu, mena kutja vi, handje ma paha otjiṋa tji ma pitisire mo omuihamwatima mbwi. Nu rumwe nokurikonda ari noho. Okutja mba ha kutja nao, arikane kutja vi, ngatu tjiwe kutja mape ya omuatje tu raere otjiṋa tji matji tu ihamisa poo tji matji tu urumisa, mara o munu kutja omuatje ma kora ovizeze poo ma paha ombango, ma paha kutja ma puratenwe nokuvaterwa. Orondu ouye kau na ndjenda, pe novandu mbe hi na tjari novanatje wovandu. Okuhepa, pe ri nawa. Tji u hi na kutjiwa, arikane toho twende kozosocial worker poo kovandu mbu mo tja mape ya ngwe ku pe oadvice kutja vi ngo tjite vi. Mara o tono omuatje nokuhungira omuatje nokuyereka omuatje. Okuhepa, pe ri nawa, tu hakaene rukwao. Me kambura kutja mu ri nawa. Me vanga okuṱuna okana kemwe. Mba uhara nozongrupa ozengi, mba uhara nozongrupa zomitanda, mba uhara nozongrupa zovanatje wozoskole. Nu otjiṋa tjimwe tji tja piti mozongrupa nḓa, otjo tjokutja vi, yefura oiri imwe otji u kara notjiṋa tjimwe momuinyo tji tji ku plaa, rumwe wa tjerwa ponganda i yomundu wopopezu, poo wa ṱunwa pozoprivate part zoye, mara oiri ndji wa sekama okukaraera omundu ngo omunene, your parents, ovanene voye mbe ri mama woye poo tate woye, i karira kutja vi, yaa, mo kora ovizeze, ongwaye tji mo vanga okuteya, okuzunḓa ena ra Marcella poo ena romundu ngo, poo wa endwa otjikwaye, poo the devil is busy with you, wa hitwa ombepo ombi. Oviṋa mbyo vi tirisa omuatje, vi yandja emuma momuatje, mena rokutja vi, eye tji me ya kove kaupupu okuyekuraera otjiṋa tjimwe tji tji mu ihamisa poo tji tji mu rya momuinyo, nu ove tji mo sekama okumukuminina mokutja vi, oviṋa vya Satana, omundu ma paha ombango, omundu ma vanga okuzunḓa ena romundu, omuatje ngwi u rihahiza, a hahiza ouye noho kutja vi, ndovazu omunene wandje ke na kukambura mu ami motjiṋa tji me mu raere, tji tji ri otjizeu okupaturuka poo kuhungira. Veral tje ri omundu wopopezu ngwe mu ihamisa, okutja omuatje ngo ka kara nongamburiro okukara mouye. Okutja nandarire omundu auhe ngwe ya mbo ma kondjisa okumupaturura poo kumuvatera kutja ma paturuke, u tira. Orondu ami, ovanene vandje kave kambura mu ami, mape ya Marcella a kambura mu ami mena raye? Okutja arikane ngatu kare noupaturuke kutja omuatje mape ya e ku raere otjiṋa rumwe tji u hi na kuundjira ko, mena rokutja vi, tu kara ombiyeseha, oiri mokana kutja vi, ae, mbwae omuatje wandje mbi kurisa nawa, nangwari handje pe novandu rumwe ponganda mbe tatumisa omuatje, ove no ha munu. Nu noho omuatje handje u seretenwa kutja vi, tji wa hungire me ku tono, poo tji wa hungire me zepa omuangu woye, poo, iyaa, ovandu ve seretena ovanatje wovandu. Okutja o tanauka o blamera kutja omuatje ma paha ombango, poo oSatana, poo ombepo ombi momuatje. Orondu omuatje ngwi eye tji ma sekama okuyekuraera, kaupupu, omundu ngu ma paha kutja vi, hi ri nawa, mbi nouzeu mbwi. Ii, mape ya rumwe u uruma nomasa, o munu kutja omuatje ngwi ma kora ovizeze, mara kotoka kutja vi, tjiri tjiri hi na mba undjire ko, vya hepera ruṋe, hi tjite vi, mo hepa ye ku ami kutja mbi ku vatere? Nu tjiri, you know, me hee ondando yomundu okukuraera kutja me hepa ombatero. Kakumukuminina kutja ma paha ombango. Kutja rumwe, nu potuingi rumwe noho, ombi kaeta kutja omuatje ma utu okunwa otjikariha, okuhinga, okukara mozombaa, okukara mozogambling, okutjita vi, okupaha okuwotekwa noruwoteko oruingi, nandae omuatje omuzandu, mena kutja vi, handje ma paha otjiṋa tji ma pitisire mo omuihamwatima mbwi. Nu rumwe nokurikonda ari noho. Okutja mba ha kutja nai, arikane kutja vi, ngatu tjiwe kutja mape ya omuatje tu raere otjiṋa tji matji tu ihamisa poo tji matji tu urumisa, mara o munu kutja omuatje ma kora ovizeze poo ma paha ombango, ma paha kutja ma puratenwe nokuvaterwa. Orondu ouye kau na ndjenda, pe novandu mbe hi na tjari novanatje wovandu. Okuhepa, pe ri nawa. Tji u hi na kutjiwa, arikane toho twende kozosocial worker poo kovandu mo tjiwa kutja vi mape ya ngwe ku pe oadvice kutja vi ngo tjite vi. Mara o tono omuatje nokuhungira omuatje nokuyereka omuatje. Okuhepa, pe ri nawa, tu hakaene rukwao.